Shalom, basodara dong semua. Jumpa lai deng beta, Pendeta Erik Maufa, dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca dan renungkan firman Tuhan, mari katong berdoa. Bapa di sorga, terima kasih untuk momen yang indah ini. Katong bisa bakatumu lai dalam acara Mari Kasagar Hati. Katong mau balajar firman Tuhan, Tuhan kasi mangarti katong, supaya katong bikin dalam katong pung kehidupan setiap hari. Di dalam nama Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara dong semua, katong pung renungan ini kali diambil dari buku renungan Wasiat dengan judul Bangun dengan Rasa Puas. Menurut Mazmur pasal 17 ayat 1 sampai dengan 7 dan Mazmur 17 ayatnya yang ke-15. Dan yang menjadi inti katong pung perenungan ada di ayatnya yang ke-15. Dia pung bunyi bagini, "Tetapi aku, dalam kebenaran akan kupandang wajah-Mu, dan pada waktu bangun aku akan menjadi puas dengan rupa-Mu." Basodara dong pernah alami kesulitan tidor ko sonde? Setengah mati tidor tu jang anggap reme o. Ada beberapa penelitian yang bilang kalau gangguan tidor seperti insomnia, sleep apnea, atau restless leg syndrome bisa bikin masalah kesehatan, bisa bikin mental terganggu, sama ke depresi deng kecemasan. Sebaliknya, kalau katong pung tidor berkualitas, dapat jaga kesehatan mental tetap baik. Sama ke kebanyakan orang, Daud ju pernah mengalami kesulitan tidur, rasa cemas, bahkan depresi. Lalu apa yang dia buat? Daud carita deng jujur di Tuhan. Dia buka diri dan bahkan minta Tuhan uji deng selidiki dia pung hati. Apakah ada kejahatan di dalam dia pung hati ko sonde? Dia merasa su hidup benar, tapi tetap sa ada orang-orang yang buruk ko mau kasi calaka sang dia. Daud pung pengalaman ni dapat kena di sapa sa, termasuk basodara dong, bahkan beta juga. Waktu katong gelisah, cemas, depresi, deng sonde bisa tidor, ju waktu katong rasa diperlakukan sonde adil, janganlah katong turuti katong pung keinginan untuk balas dendam o. Apalagi katong susun rencana balas dendam di tampa tidor. Mari katong balajar dari Daud. Katong carita semua di Tuhan Allah sa. Bukankah katong punya sahabat yang setia, yaitu Tuhan Yesus Kristus? Dia Tuhan yang mau dengar deng temani katong untuk hadapi setiap persoalan dalam katong pung hidup ni. Percaya sama ke Daud pung percaya, e. Besok katong akan bangun dengan hati yang puas karena katong su serahkan semua di dalam Tuhan pung tangan. Amin. Mari katong berdoa. Terima kasih Tuhan untuk firman yang sudah katong dengar. Katong akan menjadi tenang, katong akan bangun dari katong pung tidor dengan rasa puas karena Tuhan sudah dengar katong pung persoalan. Ini doa yang katong naikkan kepada Tuhan dalam ungkapan syukur. Amin. Basodara dong semua, demikian katong pung perjumpaan dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube Bahasa Kupang ini kali. Jang lupa e, like, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya. Dengan demikian katong su jadi alat Tuhan untuk pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Sampe jumpa lai di dalam pertemuan atau video-video selanjutnya. Shalom.